Ai, mung khat de. Ai he, Pou pastor kai, kai rap tu tiki, ai how zat zat nungmei ni. Kumna he, nap zuang na ni thamei he mun ri lai lou na rap mat slau bam tuang. He tabui tuang lam si su, mi te, tina sa lou pu si. Mei hei, aniu tuang pastor kai na lu khang, rai ka thu nu hei, gun puat tu e. Yam ka khang hei, sai hei, gun puat hei ka khang pi khang suna gift suna bam mi tuang meng the. Ti thuak ki lan pana hi kung puni. Hei kung na pat ni. Lu khang. Hei tuang the, tuang ni tai. Hei hei. Ti le lu tuang the. Ka kai lu kan thai. Ka kai lu kan thai the. Hei, nap gum the. Nap gum the. Tin ru. Tin ru gut. Tin ru gut. Hei tin ru ni. Hei lu kan dau mei khang. Lu kan dau mei khang. Hei Pou pei riak khou ga ha. Pou pei riak khou tu hei gun tu e. Gun. Gun. Gun suna kumna tina e rai khou. Kumna asai thu. Kumna pastor kai ni. Rai tuang riak tu kumna. Ti ta khou tu na kai rai reng na gun tuang the. Asai thu ga. Town Center Church tuang pastor. Reverend aniu. Doctor gui fan nang pan mei. Hei thu. Lu kan thai. Khan thu khang a, thu khang a ta lam tuang puat tiki thu. Ningkung hang. Hei te Ravguangc tuang suaihiam ni, guangmei sw kan ni thu. Hei thu, niu, galau mai mei nunc hu thai tang khe na ni. Hei lam hei. Nunc hu thai tham khe. Hei lam hei thai than ni na. Thai mai ni khe. Kumna hei hei, ai sai rui thu how rai liang mei na. Ma ai kalam ti thai than manga thalou tun hei hei. Za pu rui na kalam ni sa thalou the. Gun. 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 Gun puat. Gun. Ka gun na hak mei di het tuang gun. Paza hei ni. Ku hei, ku hei, gun na hei tuang. Tin ru the. Tin ru ni. Hei hei. Hei di thuak peng tu ha. Lau rai. Lau rai khou. Gun pan hei. Hei hei. Meaning na hang a. Pou pastor rui na, kai rui na ni. Zian na. Zian na. Hei hei. Sw nimei zi tei, tan thuilou bammei ta. Kai na gay hak the. Ai thu asai rui how rai mei, rammei thu, gian ta mak khe na. Than man dina the, hei hei. Kagun na hak mei puat chang the. Kazanc sini gun tu ding the. Ni la the.